ሓይሳም ወሓይሳት። ናይ ዮም አርእስና ሐሊብ እም መንፈዐቱ እግል ጅነ ወመንፈዐት ጥባይ እግል እም ለከስስ ቱ። ጋሻይና ዳርስ እድንያይት ዓፍየት ዲብ ክምሰልሁመ ዲብ መክተብ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ ለሸቄ መስኡል ናይ ቅስም ኤች አይ ቪ ዲብ እሊ ማጽእ ህለ ሳልሕ መሐመድ ስዒድ ነግዓይ ቱ። እንቱምመ እንዴ እተሰልኩም እግል ትሻርኮ ዐዙመትናተ ምስል ነአምሴ። ሳልሕ ሰናይ ደሐን መጸከ። መርሐባ፣ ሰናይ ደሐን ጸንሐኩም። ተማም፣ ክመ እሉ እንቤ ዮም መንፈዐት ሐሊብ እም እግል ጅነ ወእግል እሙ ለከስስ ቱ። ከሰልፍ ክም መእተይ እግል ልግበእነ ጅነ እም ጅነ ውልድ ክምሰል ቤለ ዲብ ሰር ሳዐት ለእም ጥባ እግል ትሀቦ ወእግል ትጽበጦ ክምሰል ባቱ ለመምሬሕ ናይ ውዛረት ዓፍየት። እትለ ውቀት እለ ላኪን ለእም ትዕበት ዲብ እንተ ወምን ሕርስ ለሳዕ ዲብ መጺጸታ ዲብ ህሌት ሚ መንፈዐት ብእቱ ምን ገብአቱ ዲብ ሰር ሳዐት ጥብ ልጽበጥ ልትበህል ለሀለ፧ ተማም። ህቱ አሳሰን ሐሊባ ጥባ እም እግለ ጅነ ክሳሩ ቱ። ወምን ልትወለድመ ህዬኒ እግል ክሳሩ ለአንብት ድሩሪ ገብእ። ከእት ሰር ሳዐት ለኢተምም ወቅት ዲቡ፣ ምን ሰር ሳዐት ለኢዘይድ ወቅት ዲቡ፣ አጊድ ሐሊብ ጥብ እሙ እግል ልጥቤ ወክሳሩ እግል ልርከብ ምን ለአትሐዜ ቱ። ከባ እት ወቅት እት ምግብ ሰር ሳዐት ለው እት ረአሱ መናፍዕት ብዕድ ሀላ ዲቡ። እሊ ለእም እግል ኖሳ ሙባሸረተን ለዋልዳ ሐቆ ሕርስ ለርሕመ ፍቱሕ ሰበት ጸንሕ፣ ለጥብ ጸብጣ ምንጌ ለጅና እግል መትጨቃም ናይለ ርሕም ሰደይት ዐባይ ብዲቡ። ለውጃዕ ናይለ ርሕመ ምኑ እንዴ ነቅስ ወላ ነዚፍ ሐቆለ ውላደት ለመጽእ እግሉ እግል ለስደያ ናፍዐ እግለ እም። እለ ጅና እብ ዐቢሁ ክሳሩመ ምን ገብእ ሐቴ መናዐት ድድ ለገብአ ሕማም እተ ምነ ሐሊባ ጥባ እሙ ሰበት ረክቡ፣ እተ ወቅት ለሀይ አጊድ ጠባ ምን ገብእ፣ ሐሬመ እተ ጥባዩ ወእተ ዐቦቱ ሰደይት ዐባይ ሰበት ብዲቡ ቱ። ለሻፍጋ ወቅት አጊድ ሐሊብ ጥብ እሙ እግል ልጽበጥ ሀለ እግሉ ለልትበህል። ምስሉመ ለዶለተ ሸቢቅ እግል ልጥበዮ ክምሰል ወጅብቱ ለመምረሕ ለሀላ። አይዋ። ከሚተ መንፈዐት ናይላ ሸቢቅ፧ ህቱ ምነ ሐሊብ ለብዕድ ለሸቢቅ ዝያድ ለመናዐት እብላ ለዐልኮ እተ ሸቢቅ ሰበት ትትረከብ ቱ። ወካልእመ የዕኒ እበ መከወናት ናዩ ዝያድ ሒለት ናይላ ሸቢቅ በዝሕ። ከእተ ሳዐት ለአወሉ አው እተ አያም አወሉ ለሸቢቅ ሀላ ዲቡ ሰኒ ኢጠባ ምንገ መናዐት ሰኔት ኢጠውርኒ ለጅስሙ። ሐሬ ልተራመሽ ሰኒ ህኮ ልሕም ወሰኔ ጻብጥ ኢገብአ። እብ ለትፈናተ አምራድ እግል ልዳመዕ አው እግል ልሕመም ቀድር። ምን ድምኑ ክም ፍጋር፣ ጉንፋእ ወለመስሉ ኒሞንያ ጸብጡ። እሊታት እግል ኢልሕሰል ዲቡ አዜ እበ ትትቀደር ተ አጊድ እንዴ ጠባ ሸቢቅሙ እብ ዋጅብ እግል ልጥቤ ልቅደር ሀላ እግሉ። ህቱ አዜ ለሸቢቅ ክመ ሐሊብ ለብዕድ አጊድ ኢልትከሬ። አጊድ ኢልትከሬ። ከሐሊብ አለብየ ገብእ ወለልብል መፍሁም እተ እም ልትጠወር። ህቱ ህዬኒ እብ ትሉሉይ ለጅና ጠበዩ ምን ገአቱ ለመጽእ። በትለ ለጅና ወል አጊድ እግል ለአንብት ጥባይ ወሐሬመ ህዬኒ እት ሐጪር ሰዓታት አጊድ እት አጠብዩ እግል ትዋስል እግሉ ሀላ እግለ። እብላ ሙነቱ ረክብ፣ እብላ ለረክበ መናዐት ምና ሸቢቅ ሀሌት እግሉ፣ ወእግላመ እም ህዬኒ ክመ እላ ቤልና እት መጫቃም ናይላ ርሕማ ወላ ውጃዕ እግል ኩሉ ሰድያ። ለርሕመ ዲብ ንቡር ለአቀብለ አይዋ፣ ይበለት። አይዋ። ምን ነዚፍመ እግል ልክረዕ ላቱ በለት። ተማም ዲብ ሐሊብ እም ምን አደሐ ዲብ ላሊ ዝያድ ቀዝር ልትበህል። እለ ከፎተ አማንተ፧ ህቱ በስ እለ እም ሐቆ ወልደት ሐሊብ እግል ውላደ ለገብእ መሳሪፍ ሐሊብ ተአዳሌ። ወኩሉ ለሐሊብ እግል ልትከረ ለሰዴ ህዬኒ ጥባይ ናይለ ጅናቱ። ሰበቡ ህዬኒ ለጣቢ ለጅና እግላ ጥቡ ለጠብዩ ርሳለት እተ ሐንገል ትልእክ። ርሳለት እለ ጅና መሳሪፍ ለሐዘ ሀላ ሐሊብ ክም ልትከረ ውዴ። ለትብል ርሳለት ባጽሕ። ከምነ ሐንገል አስክ ከጥብ ለሆርሞን እሊ እግለ ሐሊብ ክም ልትከረ ወድዩ። አዜ ላሊመ ኢጣባ ምን ገአ ለጅና ለሐሊብ ኢልትከሬኒ። ወላሊ ወአምዕል እግል ልጥቤቡ ህዬኒ። ለጅናት ምን መትወላዱ አስክ ስስ ወሬሕ ለሀለ ወቅት ዲቡ እት ሳዐት ሐጪር እግል ልጥባ ሀላ እግሉ። አጀኒት ሰሩ ሳክባን እንዴ ትቤ እሙ ትትሀመል ከእንዴ ኢጠበ ወቅት ረዪም ነሲእ። እሊ አዜ እንዴ ሐርሰት እግል ተአጥብዮ ሀላ እግላ። ምን ረይም ክልኤ ሰዓት ዲቡ፣ ክልኤ ሰዓት እት 24 ሰዓት ዶል ከፍሉ፣ ሐድ 12 ሰዓት ዶል እት አምዕል እግል ልጥባ ሀላ እግሉ በህለት ቱ ለጅና። ከእሊ ገብአ ምንጌ አዜ አምዕል ብዝሕ ተአጠብዩ፣ ላኪን ላሊ ህተ አሰክብ ወህቱ ሳክባ ምንጌ እንዴ ኢጠቤ ወቅት ረይም ነስእ ዲብ እለ አዜ ልትዳማዕ ለጅና። ሰበት እሊ እት ለሐጭረ ወቅት አክለ ሐሶሴት አው ህቱ ሐሶሳ ጥባ እግል ተአቴ እግሉ እግል ለጥቤ ድሩሪ ገብእ። ተማም። አዜ ዲባ ቀዳምያት ሰለስ መዕል ብዝሓት እማት ሐሊብ ኢትከረአየን እንዴ ቤለያ ልትሻቀላ ትርእየን። ላኪን ለጅነ መምክን ለዐቅሞመ ሖድ እግል ልግባእ ሰበት ቀድር። ዲብ እላ ሚ ምክር ብካ? ዲብ መትከራይ አባ እንዴ ትበህላ፣ ለሙሽ ልትሀየብ፣ ሽከር ልትሀየብ ገሌ ሰበት ገብአ። አዜ ዲብ እላ ክም ለአሰለፍኮ፣ ለሸቢቅ ክማ ሐሊብ ለብዕድ ኢልትከሬ። ወኖሱ ኢለዐይርኒ። አዜ ምነ ሸቢቅ ደረጀት ተ ሸቢቅ አኮ ሐልፈ ሰረን እማት ለጅናህን ባካ ምን ጌማ ለሐሊበን ለቀጥር። ላኪን ለሸቢቅ ክምሰልሁ ኢኮ ሕፉስ ሰበቱ ጠቢዒ ኢፈግርኒ። አዜ ልትከሬ ይሀላ መስል ዲበ። ላኪን ሀላቱ ክለ ጅና ጣበዩቱ መጽእ። አዜ ምን እሊ ለመስል እንዴ ሻቀለት አና ለጅናየ አጸግቡ ይህሌኮ እንዴ ትቤ እግል ብዕድ ትላምሽ ወሓጃት ብዕድ ተሀብ ሰኒ ኢኮን። ምና እለ ናፍዑ እለ ደርሩ በዜሕ። እግልሚ፣ ቀደም ስስ ወሬሕ እምበል ሐሊብ ጥብ እሙ ለገብአት ትግበእ ሓጀት እግል ልንሰእ አለቡ ለጅና። ወላ ማይ ልግበእ። ሰበቡ ህዬኒ፣ ሐሊባ ጥባ እሙ ማይ ቡ፣ ወላ እግላ ጅና ለናፍዕ መኣዛታት ኩሉ እብ ከማሉ ሀለ እግሉ፣ ፊተሚናቱ ምንጌ ወመዓድናቱ። ኩሉ ምነ ሐሊባ ጥባ እሙ እግል ልርከቡ ገድር። ሰበት እሊ፣ ህታ እት ለሐጭረ ወቅት እብ ሸፋግ አጊድ እንዴ ኢተአድግ፣ አጥቤቱ ምን ገአተ እለ ለትወደል ኢኮን፣ እብ ላማሽ ወሰኮት ኢመጽእኒ። አዜ ዲብ እላ ለጅናሃ ጣበ ይሀላ፣ ጸግብ ይሀላ እንዴ ትቤ ለትትአሰፍ ወለትሻቀል እም፣ እት ምግል ተአንተብህ ሀላ እግላ፣ ሐብሬ ትትሀየበን እታ ዕያደት ሐቆ ዋልደያ፣ እንዴ ፋግራ፣ ኮፎ እግል መባጥር ናይላ ጅና ዶል ተአጥብዩ ተሐዜ ኮፎ እግል ልግበእ ቡ፣ ህታ እግል ኖሳ ኮ እግል ትግበእ ሀላ እግላ፣ ወጥበ ኮፎ እግል ልጽበጥ ሀላ እግሉ፣ ራትዕ ጸቢጥ ጥብ ኮ መስል፣ ወሰኒ ጣባ ሀላ ሚ ኢኮን ህዬኒ፣ ኮሆ እግል ትሽዐር ገድር ለትብል ሐብሬ ትትሀየበን። ዲብ እለ አዜ እሰልፍ ህታ ክል ሕድ እንዴ ሰኒ ትገሴት፣ አውመ ሄነ ክል ሕድ እንዴ ሰኒ አክረረት ካርድ እንተ ተአጥብዩ ሐዜት ምን ገብእ፣ ለዋልዳ ነፍሱ ኩለ እብ ተማም እግል ትሕቀፋ ሀላ እግላ ሐንገሉ ወላ ጅስሙ ለብዕድ እብ ምሉእ እግል ትሕቀፋ ሀላ እግላ። ወእት ገሮበ እግል ለቅረብ ሀላ እግሉ እግል ሊሪማ አለቡኒ። ስጋዱ ዕኑን ዲብ እንቱ ወጅስሙ ብዕድ በረ ጋንሕ ዲብ እንቱ ሰኒ ኢጠቤን ለጅና። ሰበት እለ ኩለ ነፍሱ እሙ እግል ትግናሕ ሀላ እግላ ወእት ጅስም ናይ እሙ ህማ ይሄን እግል ልልገብ ሀላ እግሉ። ወክል ሕድ ገጹ ቅብላትላ ጥብ እሙ እግል ለሀለ ሀላ እግሉ። አክል ሕድ አዜ እሊ መባጥር ናይላ ጅና ሰኒ ሀላ ሚ ኢኮን፣ እለ ሐብሬ እለ ሰልፍ እላ እግል ተአምር ወሰኒ እግል ትጽበጣ ሀላ እግላ። እለ ሐብሬ እለ ሐቆ ክና ወዴት ሄኒ፣ አዜ ጥበ እግል ተአጽብጡ ዶል ትብል፣ ተአተምትሙት ነፍሳ ዲቡ እንዴ እድንን አበለት፣ ለከናፍሩ ትምትም ተአብሉት። ሐቆ አተምተመቱት አዜ ለጅና አፉሁ ከስት። አክል ሕድ አፉሁ ሃህ እንዴ ይቤላ ጥበ እግል ተአቴ እግሉ አለባኒ። አዜ አፉሁ አክል ሕድ እንዴ ከስተዩ ሃህ ዶል ልብል፣ ውቱ ተአብሎ እግሉ። አዜ ሰኒ ጻብጥ ሀላ ሚ ኢኮን ሄኒ ካልአይት ደረጀት ምና መባጥር ናዩቱ። ሰኒ ጻብጥ ሀላ ሚ ኢኮን እግል ተአምር ገአት ምንጌ ሄኒ አወል ጸላማ ጥባ ምን እንክር ተሐት ኢትትርኤኒ። ሕውዳይ ክፋላ ምን እንክር ለዐል ልትርኤ። ለሐልመት ሌጣ ኢጸብጥኒ ለጅና ለጸላም ክላ ተቅሪበን ለአቴ። ሕውዳይ ክፋል ናየ ምን ለዐል ልትርኤ፣ ምን ተሐት ኢትትርኤኒ። ለሸከሙ አው ለነከኩ እት ተቅብ ናይ እሙ እግል ልልገብ ሀላ እግሉ። ላግብ ሀላ ሚ ኢኮን ትርእያ። ከንፈር ተሐቱ ተሐት ትትጃላዕ። ክል ሕድ አፉሁ ሰኒ ካስት ሀላ ምን ገብእ፣ ወጸላም ጥብ እሙ ምን ለዐል ትትርኤ ወምን ተሐት ትትርኤ ይህሌት ምንጌ፣ ወለሸከሙ አው ለነከኩ እት ጥብ እሙ ላግብ ሀላ ምንጌ፣ እሊ ጅና እሊ ጥብ እሙ ሰኒ ጻብጥ ሀላ። ጥብ እሙ ሰኒ ጻብጣ ምንጌ ሄኒ ለትትሐዜ ነቲጀት ሚ ተ? ሰኒ ጣባ ሀላ ሚ ኢኮን ተ። ሰኒ ጣባ ሀላ ሚ ኢኮን፣ አዜ እንዴ ጣበ፣ እንዴ ለስሕብ ተአንተብህ እግሉ። ወእት ለውሐጥማ ዶል ጋርደዕ፣ ጎርዳዕ፣ ጎርዳዕ ዶል ለብል ሰምዖ። ወለዓርፍ እት ምግብ ባጥር ከም ጀዲድ ለአነብት። እለ አዜ ሰኒ ጣባ ሀላ ምን መባጥሩ እት ጸቢጥ ጥብ እሙ እት ጥብየቱ ሰኒ ሀላ ትብል። ክእና ጣባ ምን ገብእ፣ አክል ሕድ ምና ሐሊባ ጥባ እሙ ለከፍዩ ሙነት ቅያስ እግል ልርከብ ቱ። እሉ ራክባ ምንጌ ኢበኬ፣ ኢለዐልውጅ፣ ኢልሻቀል። እሊታት ዶል ኢልሀለ አዜ ሰፍረ ሀለ እግል ቲበልመ ኢትቀድርኒ። ላኪን ምን መባጥሩ እት ጸቢጥ ጥብ እሙ ሰኒ ሀላ ምንጌ ጥብ እንዴ አጠለቀቱ ምን ጀዲድ እግል ተአጽብጦ ሀላ እግላ። እግልሚ ለሐልመት ሌጠ ጻብጣ ምን ገብእ፣ ጸላማ ጥባ ኩላ ምን ተሐት ወምን ለዐል አክል ሕድ ትትርኤ ህሌት ምንጌ፣ ሸኮሙ ምስለ ጥባ ላግብ ይሀለ ምን ገብእ፣ እሊ ጅና እሊ ለሐልመታ ጥባ እሙ ሌጣቱ እለ ጣቤ። እለ ህዬኒ ሐሊብ ኢጠፈግር እግሉ። ለሐሊብ ምነ ሐር እተ ጸላማ ጥብ ቱ ልጀመዕ ኢኮን። ሐልመት ሌጠ ጻብጣ ምንጌ፣ ሀዋ ልስሕብ። ወእሊ አብ ዐንጎር ወዳ ትብል፣ ሀዋህ ኮስሓባ፣ ከብዱ ትትነፋሕ ወበኬ ለዐልውጅ። እሊ ኩሉ ለሰበቡ ምነ አከይለ ጽብጠት ናይላ ጥብቱ። ሰበት እሊ ምነ መበገሲት ምነ ካን ዐንበራ ውላደት እንዴ ይትፈግር እንዴ ትሳረሕ እለ ሐብሬ እላ ትትሀየባ። እለ ሐብሬ እላ ዋጅብ ናፍዓት እባ ምን ገብእ፣ አብ ዐንጎር ረክበዩ ወሌ ጸግብ ይሀላ እንዴ ትቤ እግል ሓጃት ብዕድ ትላምሽ ወትወስድ ኢትቀድርኒ። ክእነ ወዴት ምን ገብእ ለጅና ለትከፍዩ ሙነት ረክብ ወእት ለኢለአትሐዜ ሸቃላት ኢተአቴኒ ለእም ማለት። ለገብአት እም እግል ጅናሃ እግል ተአጽግብ ካፊ ሐሊብ በ እተ እግል ኒበል እንቀድር? አይወ። 99 ምን ምእት ኩለን እማት ሐቆ ዋልደያ እግል ውላደን ካፊ ለገብእ ሐሊብ በን። ላኪን ሑዳት እብ ኩሉ እንደ ጃረባ ሐሊበን ለኢከፌመ ህለያ። ሚ ቱ ሰበብ እንደ ትበ እለ ትወዴ እተ ሆርሞናት ነዋቅስ ወለ ለአሰር ምኑ ለምስሎ ለጻበጥ ገብእ። ከአክል ሕድ እምር ገብአት ምን ገብእ፣ ኸያር ብዕድ ነሲእ በህለት ቱ ሐቆ እግል ተአጥቤ ኢትገድር። ምስለ ዕምር ለጅና ለናስብ ዓይነት ሐሊብ እሊ ናይ ዕለብ እሉ ትነስእ እግሉ በህለት ቱ እቡ ክመ ህቱ ለሐብር ሐብሬ እተ ተነካዩ ለህሌት ክምሰልሀ እንደ አዳሌት የዕኒ እተ እግል ተሀቡ ቱ ለበ ሰዓታት እንደ ተህይቡ ትዋስል በህለት ቱ። እንተ እለ ለሰረረታ ፍንቱይት ፍንቱያት ሑዳት ፍንቱያት ተ ላኪን ሑዳት እግል ሀለያ ለትረከበ። ገለ። አይወ፣ ላኪን ኩለን እማት ሐቆ ዋልደያ እግል ውላደን ለገብእ ሐሊብ ለአዳልያ። ከጅናየ ጸግብ ይሀላ እንደ ትበ እግል ትሻቀል ሀላ። እንደ ይገብእ እግል ቲደይ ከአፎ ሀላ ጻብጠት እግላ ህሌት ከአፎ ጻብጠቱ ህሌት ወቅጡባ ከአፎ ጻብጠ ሀላ ወሰኒ ጣባ ሀለ ሚ ኢኮን እለን ነቃጥ እለን እግለን እንደ አንተበህት ክል ጥባይ ሐዘያ እግል እለን ተአትምም እግሉ ወክምሰልሁ እብለ አስሉብ እግል ተአጥብዩ። እም። ሀላ እግለ ማለት። ተማም አዜ ውልድ ክም ቤላ ምን ሰር ሰዓት እንደ አንበታ ጥብ እሙ እግል ልጽበጥ ብቱ ዲብ ክል ክልኤ ሰዓት እግል ልጥቤ ቡ። አይወ። እላ አስክ ስስ ወርሕ ተ። አስክ ስስ ወርሕ ክምሰልሀ እግል ስስ ወርሕ እምበል ሐቲ ወሱክ እግል እምበል ሐቲ ወሱክ። አዜ ገለ ምና ንቁስ እታ ሙጅተማዕ ለልትርኤ ላመሾት ሀላ። ከም ዝብደት፣ አብዓከ፣ ሰኒ ቱ እንደ ባህላ እግለ ጅና ልትሀየብ። ለጅና እትሊ ዕምር እሊ አምዓይቱ እምበል ሐሊብ ጥብ እሙ እግል ካልእ ሙነት ዱሉይ ኢኮን። እግል ለሓቅቁ ኢቀድር ወእግል ልትናፋዕ ኢቀድር። ምና እሉ ለሀይቡ መንፈዐት ለእለ ደርሩ በዝሕ። እም። ሰበት እሊ እትለን ስስ ወርሕ ለቀዳምያት ናይ ዕምሩ ለገብአት ትግበእ ሓጀት ወላ ማይ እግል ልትሀየብ አለቡ። እም። አዜ እተ አርድ ሕፉን ማ ብዝሑ ጸምእ ሀላ እንደ ቤለያ ለእማት መዳል ሐሊብ ጥበን ማይ ወሱክ ለሀይባሁ። ወሱክ። ለሐሊብ ጥብ ለበዝሐ ክፋሉ ማይ ቱ። እም። ለበዝሐ አስክ 80 ምን ምእት ለገብእ ማይ ጸብጥ። ሰበት እሊ ጸምእ ሀላ ተአጥብዩ። ሰናዕ ቤቱ ምን ገብእ፣ አዜ ሰልፍ ካልእ እግል ተንተብህ እግለ ለባመ ጥብ እሊ እንደ ጻብጥ ዐላ፣ ዲብ እሊ እግል ተቀይር አለባኒ። ለጥብ ለእሉ ጻብጥ ሀላ፣ አክል ሕድ እግል አስክ ጸግብ፣ አስክ ኖሱ ጠልቁ፣ እግል ተአጥብዩ ተሀላ እግላ። እም። ሰበቡ ህዬኒ፣ እብ ደረጃት ደረጃት ቱ ልትከሬ ለሐሊብ። ሰልፍ ለማይ ልትከሬ ወሐቆሁ ለሙነት ለብዕደት ለማዕድናት ወላ ፌተሚናት ወላ ፕሮቲን ወካርቦሃይድሬት ወኩሉ እተ ሐሊብ ጥብ ለሀላ መዋድ እብ አሰር ሕድ ቱ ልትከሬ። አዜ ሰልፍ እንዴ ለማይ ጣባ ከእንዴ አብጠረቱ፣ እንዴ አትሐደገቱ ቱ ለጥብ ለህይ ቀየረቱ እግሉ ምንገብእ፣ ምን እሊመ ጥብ እሊ ለማይ ሌጣ እግል ልንሰእ ቱ። አዜ ለቀዛ ተርፍ ምኑ በህለት ቱ። ዲብ እለ አዜ ምነ ጥባ ለእሉ ጻብጥ ሀላ፣ አስክ ኖሱ ጥብ ጠልቅ እግል ተአጥብዩ ተሀላ እግላ። እሊ ጠልቃ ምንገብእ ለጥቢት ዐለት ምንገብእ ሐሬ ህዬኒ ለጥብ ለካልኣይ ተአጥብዩ በህለት ቱ። ላዝም ኢኮን ዲብ ሐቲ ጢበቱ ክልኢቱ ለጥብ እግል ክልኢቱ እግል ተአተራቴ እግሉ ድሩሪ ኢኮን። ወእግል ቲደዩመ ህይ አለባኒ። ለጥብ ለእሉ ጻብጥ ሀላ፣ አክል ሕድ እግል ለአትምሙ ሀላ እግሉ። እግል ለአትምም ብቱ። አይወ። ዝያደ አዜ ዲባ ቀዳምያት ወረሓት ለለሙሽ እንዴ ሐድገየ ለአጣብያ። ለመደረት ትመጽእ ለህሌት አው ለምሽክለት ትመጽእ ለህሌት አርበዕ ወርሕ ክም አትመመ፣ ሓምስ ወርሑ ክምሰል አተ፣ ነብረ ለሐዜ ሀላ። ጸግብ ይሀላ ትብል። ጸግብ ይሀላ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ክነ ለነፍሱ ነብረ ተሐዜ ዲቡ ህሌት። መስል ዲባ። ለመስል ዲበን ከአጊድ ዲብ ወሱክ ነብረ ለአትየ። ላ፣ በሰኒ ኢኮን። እበ ትትቀደር ተ አስክ ስስ ወርሑ ለአተምም፣ ነብረ ለሐዜ ለመስል ዲባ፣ ነብረ ሐዜ ሀላ ምንጌ ጥባ ሌጠ እግል ተሀቡ ሀላ እግላ። ከፍዩ። ህታ አዜ ሙምክን ክመ ለአትሐዜ ሐሊብ ረክብ እግሉ ይህሌኮ ለልብል መፍሁም ሀላ እግላ ምንጌ፣ ህታ እግል ኖሳ እግል ትንስኡ ለሀላ እግላ ቅዘ ሀላ፣ እግል ሰዋኢል ብዙሕ እግል ትንሰእ ሀላ እግላ፣ ወሰኒ እግል ትትመወን ሀላ እግላ፣ ወእግል ተዓርፍ ሀላ እግላ፣ ደሚራ እግል ለአርትሕ ሀላ እግሉ፣ እግል ለወልደ እግል ለከፌ ሐሊብ ተአዳሌ። አዜ ዲባ ወሱክ ንምጸእ፣ ስስ ወሬሕ ክምሰል አትመመ ህዬ፣ ላዝም ወሱክ ነብረ እግል ተአትሐዝዮ ቱ። አይወ። ከፎ ግን አላምድ ደብነ አዜ፣ ምን ስስ ወሬሕ ደረጃት ዶል ተምም ዕምሩ እሊ ጅና እሊ ለገብአት ትግባእ ነብረ እግል ልንሳእ ዱሉይ ቱ እትሊ ወቅት እሊ። አዜ ንኡሽ ሀላ እንዴ ትቤ፣ ክም መዲደት መስል አው መብዝሖም DMK ወለመስሉ ሓጃት አው ሐሊብ ሌጠ ለአነብቶ እግሉ። ህቱ ካፊ ኢኮኒ። ምን ለትፈናተ ጅንስ ነበሪት በስ እግሉ እግል ልትናሳእ ለገድር። ክም ሽብህ ፌሻይ ሑፍስ እንዴ አበልከ፣ ክም ሽብህ ፌሻይ ዲብ እንቱ ግለ ውሕጠት ግለ ጣዕም እግሉ። ናሽፍ ብዙሕ ኢልትወሐጥ እግሉ እትሊ ዕምር እሊ። ላኪን እብ ዓይነት ምን ለትፈናተ፣ ሐምሌ ልብላዕ ገድር፣ ቤጭ ልብላዕ ገድር፣ ሐሊብ ሰቴ፣ ስጋ በልዕ፣ ኩሉ። ላኪን ለስጋ እንዴ ጠሐንካሁ እት ከብድ ነብረ አከለት እንዴ ሰኒ ረጨቅከ እግሉ፣ እብ ሐሊብ ልግበእ ወእብ ሔሳስ እግል ተሀቡ ትገድር፣ ሔሳስ ኢልክበድ እቱ አውመ ክእኒታት በለል ወእትለ ደረጀት ለገብአ ጅንስ ነብረ እግል ልንሳእ ገድር። አዜ ለቀለጥ ተ ለሙጅተመዕ ሚ ተ በስ መዲደት ሌጠ እትለ ወቅት እለ ዜድ መዲደት ከፊ እብለ ሐሊበት ህይቡ እብለ መዲደት ወህታመ ሐቴ ዶል ወለመስሉ ትገብእ። ሰበት እሊ ምን ስስ ወሬሕ ገጽ ሐር እት ረአስ ሐሊብ ጥብ እሙ ምን ልዑድ ሰለስ ዶል ነብረ ወሱክ እግል ልርከብ ሀላ እግሉ። ወእታመ ሐፋሰቱ። ሐፋሰቱ ምንጌ ወእተ ዓይነቱ ህዬኒ ምን ኩሉ አጅናስ ነበሪት እንዴ ትቀያይር እግል ቲዴ እግሉ ሀላ። ከበደል ሐቴ ኖዕ እስክ ሰነት ወዴ አውመ ህዬኒ እስክ ዕምሩ ልትቀደም እንዴ ትቤ ወሐቴ መዲደት አውመ ወሐቴ ሐሊብ ሌጠ ወሱክ ሀብካሁ ምንጌ ተርጀመት አለቡኒ። ለከፍዩ ሙነት ኢረክብኒ። ወእታመ ዐቦቱ ተእሲር ወዴ እቱ በህለት ቱ። ኖስ ዲባ እት ላመዶት፣ አዜ የምክን ዲባ ሰልፍ ስስ ወሬሕ ገሌ ሕፍስ ለቤለ ለልትወሐጥ አይወ። እግል ተሀቦ ትቀድር። ሐር ላኪን፣ እቡ ከእግል ክምሰልሁ ረቂቅ ወለኢልትመጨር ገሌ እግል ተሀቦ አይወ። ጋእከ ምን ገብእ፣ የምክን ግለ ነብረ እግል ኢልልመደ ሰበት ቀድር ዲበ ደረጃቱ አይወ፣ እንዴ ዲብ ትወስክ እግሉ ልትዐቤ። ወክለ ዐባመ ህዬኒ እንዴ ተሓፍስ እግሉ እተ መትነስኦቱ ሓጃት እንዴ ኢትፈርህ እግል ተሀቡ ሀላ እግልከ። ወልጅና ለእትሊ ዕምር እሊ እብ ዋጅብ ምን ለትፈናተ ጅንስ ነበሪት ኢነስአ ምንጌ ሐሬ ላመ ሸንሀቱ እቡ ተሐምቅ። በዲር እተ ጥባይ ህሱይ ለዐላ ወሐሬመ እተ አምበቶተ ነብረ ክመ ለአትሐዜ ነብረ ይሀብካሁ ምን ገብእ። አው ሐቆ ደንገርካ። ሐቆ ደንገርካ ላመ ንስኡ ለሐውን። ወኢነስእ ወሸንሀት አለቡ ወሚ ኢዴ እግሉ ወእት ሽሮቦ ናይ ሸንሀት ለከስት እግሉ ወእሊታት እንዴ ልብል ልሻቀል ለዋልደ። ህቱ ኢኮነ። ዘመን አወሉ እብ ዋጅብ ሐሊብ ጥብ እሙ ሰኒ እንዴ ጸግባ አስክ ስስ ወሬሕ በጽሐ ምን ገብእ። ወእተ ስስ ወርሑ፣ ሳድስ ወርሑ ወሐር ህዬኒ ምን ለትፈናተ ጅንስ ነበሪት ምን ሐሊብ እት ዐሲር ናይ ፍሬታት እት ለልትበላዕ ብዕድ ምን ቤጭ ልግባእ ወስጋ ወለመስሉ እንዴ ሓበርከ፣ እግሉ እግል ልትነሰእ እበ ቀድር ገበይ፣ እበ ትቀድር ገበይ እንደ አዳሌከ፣ ምን ልውሕድ ሰለስ ዶል እግል ተሀቡ ሀላ እግልከ። አዳይ ጀኒት እሎም ለእሞም ኢነስእ ሸንሀቱ ድብእት ተ እንደ ትብል ትሻቃል፣ አሰሩ ግቲ ዱር ሀላ ከእግል ትትዐብ አለብካኒ። ኢናስእ አዜ እንደ ትቤ መ ሄነ አዘምካ ምኑ እንጌ ወናብራ ጸጋካሆ ብዕዳም ሀብካሃ ምንጌ ህቱ ሐሬ ዶል እላ ለሐዜተ ኢረክባኒ። አዜ ለቅመት ሐተ እዘ ነስአ እግልካ ምንጌ ጻንሕ ምኑ እንደ ተትልህዩ በሐተ ተዐርዩ። ሐቆ ሀመ ሄኒ ክምሰልሀ እንደ ትብል፣ እስክ ሳዐት ለገብእ ምስሉ እግል ተአንጎጉ ወንየት ዋስዐት እግል ተሀሌ እግልካ ድሩሪ ቱ። ኢበልዕ እንደ ትቤ፣ አውመ ሄነ ነስእ ይሀላ እንደ ትቤ፣ ክም መፋግዒ ሐሊብ ጡበ ሌጠ ሀበቱ ምን ገብእ፣ ለትከፍዩ ሙነት ኢረክብነ ለጅና፣ ወእንደ ልትሐሰ ሜዛኑ እንደ ነቅስ ገይስ፣ እንደ ለሐምቅ ገይስ፣ ወእንደ ለሐምቅ ገይስ አንገ ላሸንሆቱ ምስሉ እንደ ተሐምቅ ገይስ፣ ወክመ ለአትሐዜ ለትለማመደ ላመ ሳፍራ በለ። እግል በርናምጅነ ታብዕ ለህለው ተለፎን ግነቦ። ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሐን ታብዕ ለህሌኩም። ናይ ዮም አርእስነ ሐሊብ እም ወአህምየቱ እግል እም ወእግል ጅናሃ ለከስስ ቱ። ጋሻይነ ሳልሕ መሐመድ ስዒድ ነግዓይ ዲብ ስቱድዮ ሀላ። እንደ አተሰልኩም እግል ትሰአሎ ወእግል ትሻርኮ ለኸጥ ፍቱሕ ሀላ። ተለፎንነ 122454 ወ122474 ቱ። እግል ነአተላለ እዘ ኮይስ። ለወሶክ ናብራ ክመ እምቤሎ ስስ ወረሕ አስክ፣ ምን ስስ አስክ ወረሕ ኖሱ ለምግባር። አይዋ። ዲብለ አወላይ ሰነት ክሱሰን ለጅና አንጃብ ለለአፈግር እቱ አውካቱ ፍጋር ወዴ፣ ክምሰልሁመ ለትፈናተ ሐዝ ገነፈ ገለ ለልትረአ ዲቡ አውካቱ። ከምስሉ ከፎ እግል ንራዕዮ ብነ፣ ምስላ ዝያደት ነብረ ለተትሐዝዮ ወምስሉ ለሕማማት ለመጽኦ ዲቡ፣ እለ መርሐለት እለ እግል ልትዐደየ ከፎ እግል ንትዓወን ብነ፧ እበ ትትቀደር ተ ህቱ ለጅነ ምስል ሙጅተማዕ ለትሓበር ዲቡ፣ ለእመ ሄኒ ዶል ዶል ከወሮ ለሐቅፉ፣ ሕማም እግል ሕለፍ እቱ፣ እግል ዕደ እቱ ለገድር እቱ አውቃቱ። ዲብ እሊ ዘ በትትቀደር ተ ለጅነ ምን ሕሙም ጉንፉእ ሌከ ምንጌ እግል ኢትሕቀፉ ምኑ እግል ቲሪም፣ አውመ ሄኔ ዕማም እግል ቲዴ ዶል እግሉ ጸብጥ ወለ ሀለ እግል ኢልሕመም። እበ ትትቀደር ተ ሰልፍ ክም ኢልሐመም እግል ቲዴ እት ትቅደር ሀለ እግልከ። ሐመ ምን ገብእ ለሸንሀቱ ክመ ለገብአ ልግበእ ነፈር ገብአ ሸንሀቱ ትደበእ፣ ሐዝ ወዴ ወሐዝ ወደ ምንጌ መ ሄኒ ክመ ተትሐዜ ክመ በዲሩ ኢነስእ እግልከ። አዜ እትለ ለሐዘት እለ ዝያድ እንትባህ፣ ዝያድ ረዓየት፣ ዝያድ መሓፈዘት ለአትሐዜ። ምና በዲር ተሀይቡ ተዐልከ ናብረ ፍንቲ እንደ አባልከ፣ ከም ትትነሰእ እግሉ፣ ከም ተአትናይቱ እግል ቲዴ። ሐቴ ሐዝ ብእቱ ምንጌ ለሐዝ ለለአነቅስ ሽሮቦ እግል ልንሰእ አው ማሄነ እየ ደዋ እግል ለሐዝ ለለአነቅስ ምኑ እግል ተሀቡ ትቀድር። ወአክለ እት ልሸባህ ጌሰ ለሸንሀቱ ድብእት እንዴ ዐለት መ ሄኒ፣ ሸንሀቱ ክም ትትፋታሕ ወእግል ልብላዕ ክም ለአነብት አንተብሆት ለአትሐዜ። አስክ አበ ሕማም ፋግዱ ለዐለ መዋድ በልዝ ክመ በዲሩ አው መ ሄን ምነ ናይ በዲሩ ሸንሀቱ ድብእት ህሌት እንዴ ትቤ እግል ተአውሕድ እግሉ አለብካኒ። ብልዓክስ ዝያድ ወጅበት እግል ትወስክ እግሉ። እት አምዕል ሐሊብ ጡብ እሙ ለጠበ እስክ ሰነት ተምም፣ ሰለስ ዶል እት አምዕል ምን ወሱክ ናይ ናብረ እግል ልርከብ ቡ እምብልዓነ። ዲብ እለ ለሐዘት እለ ምነ ሕማም አክለ እት ልሻበህ ጌሰ ራብዓይት ወጅበት እግል ትወስክ እግሉ። እት ረአስ ሐሊብ ጡብ እሙ ምንጌ ወእተ ረአሰ ሰለስ ወጅበት ለበዲር ተህይቦም ተዐልከ እግል ተሀቡ ለአትሐዜ። ብዛት ምን ፍሬታት ክም አራንሺ፣ በናና፣ ዘይቱን ወለመስል ዝያድ እግል ለንፍዕ ሰበት ገድር እግል ተሀቡ ሀላ እግልከ። ከረተ ስኒን ወለመስሉ፣ ዘት እሊ ዕምር እሊ ምን ሰማን ወሬሕ ከጸሐር፣ ለሸፍገው እስክ ሰብዕ ሸህር ዲቡ አንያብ ለአነብቶ ወተላዘ ለሐዘት ለሃ ረሰት ናይ አፍ ወወላ እንያበ ለዐስር ሰበት ረስሶም፣ ወህቶምመ ህዬነ ምን ሕቅፍ እሞም ለልትከረው እቱ ወቅት፣ ተአፌት ለልሽሕጎ እቱ፣ አውመ ህዬነት ለገብአ ንጻፍ ለልወዱ እቱ፣ ወለእደዮም ለእላ ረክበት ለእላ ረአው እግል ልትናወሎ ለአነብቶ እቱ ወቅት ቱ፣ ወለእደይ ሰበት ካስሕ ወለዐስር ሰበት ረስሱ፣ እዴሁ እት አፉሁ ናይ አተዮት ለመድ አውመ ህዬኒ እስም ሽን ሀለ። እለ እዴ ክስሕት እለ ህዬኒ ለአፍ ዲቡ አተየ ምን ገብእ፣ ፍጋር እግል ተሰብብ እቱ ትቀድር። አዜ እተ ሙጅተማዕ ክም ትትነሰእ ተስኒን ወደ። ሐቆሃ ቄድራይ ወሮ መጽእ ወታኮሱ። አዜ ታኮሰዩ ምንጌ ሰበት ልትዋጃዕ፣ ለእዴሁ ተአፉሁ ይነድአኒ ወላመ ተሰሙም ልበ እዴ መጽእ ዐለ ነቅስ ወለትኩሶ ሐየዩ ለልብል መፍሁም ሀለ። ሰበት እሊ፣ ብቀድር ልእምካን አያም ለአንያብ ለአነብት እቱ፣ እደዩ እብ ዋጅብ እግል ተአንድፍ እግሉ፣ መምክን ተአፉሀ አተዮት እግል ልሕደግ ሰበት ኢቀድር፣ ወምን ክሱሕ ላቱ ድዋር ማህየኒ እግል ተታብዑ ለአትሐዜ። ተማም፣ እዚ ዲብ እሊ ናይ ወሱክ ነብረ እምብሎ ለህሌነ፣ አጊድ ኢወሰክናሁ ምን ገብእ ወእብ ዋጅብ ኢታብዐናሁ ምን ገብእ ለወሰኮት፣ ዲብ አጀኒት ለተአመጽአ መደረት አክል አይ ተ፣ የምክን እብ ድራሳት ለትረአ ምን ሀለ፧ አዜ፣ አክል ሕድ እት ሙጅተማዕ ኤሪትርያ ሐሊብ ጥብ እም፣ አክል እሊ እማት ሐሊብ ጥበን ምኑ እንደ አዝመያ፣ ክሳር ብዕደት ለልሀይበ ኢኮን። መብዝሐን ሐሊብ ጥበን ለአናብተ እተ አንበቶት ምን ገብእ ወእተ ላመሾት ቀደም ስስ ወሬሕ ለሀላ ሽውየ ነቆስመ ምን ሀላ፣ ውላደ ለኢታጠቤ እም ይህሌት ምን እምብል ሐሰት ኢኮን። ኩለን እማት ናይ ኤሪትርያ ለአጣብያ። ለመሽክለት ምን ዶል መጽእ፣ እት ረአስ ሐሊበን ወሱክ ናብረ እግል አንብታ እግሉ እተ ለአትሐዜ እቱ ወቅት ምን ስስ ሸሀር ዕምሩ ገጽ ሐር ለወድዩ፣ ክመ ለእምብል ዐልነ ለልትሀየብ ጅንስ ነበሪት ክመ ለአትሐዜ ካፊ ይገብእኒ። እብ ዐይነቱ ምንጌ ወእብ ቅያሱ ዲብ እለ አዜ እንትባህ ለአትሐዜ። መምክን እብ እቅትሳድ ሽውየ እዴሆም ለተሐጭር፣ እግለ ውላዶም መምክን ፍንቲ እንደ አበለው ሓጀት እግሉ ለተአትናይት እግል ሊደው ኢቀድሮ፣ እግል ለሀሉ ቀድሮ። እብ ንስበት ላኪን ሑዳም ቶም። ሰበት እሊ፣ ምነ እለ ትበልዕ ህሌከ ናብረ፣ ምን ለተአፈጥር ትጸባሕ ትደረር ህሌከ ናብረ፣ እግል እሊ ግርዝ እሊ ፍንቲት ናብረ ክም ተአትሐዝዩ ህተ ምነ እብ በይኑ፣ ሐቴ ምስላ ጼዋ እንዴ ተዐገለ ባልዓ ምን ገብእ ወእሙ እብላ እግል ኖሳ ወእብላ እግሉ እንዴ ተአበልዕ እግል ትብላዕ ሐዜት ምን ገብእ፣ አክል አይ ክም ከፍዩ ወአክል አይ ናስእ ክም ሀለ እግል ትገምትመ ኢትቀድርኒ። ሰበት እሊ፣ ለግርዝ ምን ናብራ ለአነብት፣ እዘ እስክ ሰነት ወዴ ዲብ ብዙሕ ምስል ለጼዋ እንደ ተዐገለ ለትህየብ ኢኮኒ። እግሉ ክም መዲደት መስል ዐይነት ሌጣ ሰበት ወዱ ሽውየ ለንቅስ ዲብ እለ ሀለ ኢኮኒ። ሐው ብዕዳም ለነዝዖ ምኑ ኢኮኒ። ምን ሰነት እስክ ክልኤ ሰነት እስክ ዶል በጽሕ እተ ለሀለ ዲቡ ወቅት እስክ ወሰለስ ሰነት ለሀለ፣ እስክ ምን ተሐት ሐምስ ሰነት ለሀለ ዲቡ ወቅት ፍንቲት ረዓየት። እግሉ ናብራሁ ምነ ወጅበት ለእለ ነስኦ ህለው ናብራሁ በይኑ ወሽሓኑ በይኑ። እሰልፍ አብላዕካሁ ምንጌ እግል ኢልሻቀል ዐድ እንደ ባልዕ ህቱ ስፍሩይ ዲብ እንቱ፣ እሰልፍ ምን ተባልዑ ለሔሳቱ። ቅያስ እንደ ወዴት አትመመያ ምንጌ እንደ ወሰከት እግሉ፣ አክል ሕድ አክል አይ ናስእ ክም ሀለ እግል ትወግም ለአቀድረ። ሰበት እሊ፣ እተ አምዕል ምስለ ዕምሩ ለገይስ፣ ሐምስ መረት እት አምዕል ናብራ ወሱክ ለአትሐዝዩ ሀላ። ምነ እለበ ናብራመ ህዬኒ እንደ ትቃይር እግሉ እንደ ተሀይቡ፣ ወለእለ ተሀይቡ ናብራ በኑ እንደ ፈንቴት እግሉ ለቅያስ ልእሉ ተሀይቡ፣ አክል አይ ናስእ ምኑ ክም ሀለ እግል ትወግም ለአቀድረ በህለት ቱ። በኑ ኢወዴት እግሉ ምንጌ፣ አክል አይ ናስእ ሀላ ወእተ ለሐምም እቱ ወቅት ለከፍዩ ናስእ ሀለ ሚ ኢኮን እግል ትወግም ኢትቀድርኒ። ሰበት እሊ፣ ምን ሐምስ ሰነት ተሐት ለሀላ ግርዝ ናብራሁ በይኑ እግል ትዳሌ እግሉ ወበይኑ እግል ልብላዕ ለአትሐዜ። ዲብ እለ አዜ አክል አይ ነስእ ዐላ ወከም መረት እት አምዕል ነስእ ዐላ አክል ሕድ እግል ትቀይስ ለአቀድረ። አዜ ዲብ እሊ እበ ገብእ ድራሳት ለአግሩዝ ሐሊብ ጥብ እሞም እንደ ጠበ ዐለው እተ ወሱክ ናብረ ለአነብቶ እቱ ወቅት እት ኩሉ፣ በይኑ እብ ኢሀይብ፣ ለከፍዩ ናብረ እብ ኢሀይብ ወለመስሉ ሐድ 50 ምን ምእት ምኖም ሚዛኖም እንደ ነቅስ ገይስ። እተ ለ50 ምን ምእት ለሰር ናዮም ቱ ምስለ ዕምሮም ለገይስ ሜዛን ለልሀሌ እግሎም ድኢኮን፣ ለ50 ምን ምእት ምኖም ድሁር ሜዛን ለቦም፣ ወሰር ናዮም ህዬኒ መረ ድሁር፣ እዘ መረ ድሁር ወድሁር ወጠቢዒ። ምስል ለዕምሩ ለገይስ እንዴ ቤልከ ሰለስ ደረጀት ከፍሉ። መረ ድሁር ሀላ እንጌ ዕላጅ ናይ ሕክምና ስራይ እሊ እት ዕያደት ለልትሀየብ ፍንቱይ እስሉብ ለዳላ ሐሊብ እግል ልትሀየብ ወእስክ ሜዛኑ ምስል ለዕምሩ ለገይስ ደረጀት እስክ በጽሕ የኒ ረዓየት ገብእ እግሉ በህለት ቱ። ዲቡ እግል ኢልብጸሕ ተድሁር ሀላ ምን ገብእመ የኒ ፍንቲት ሙነት እግል ልትሀየብ ክም ሀላ እግሉ፣ እግለ ዋልዴን ለትትሀየቦም ሐብሬ፣ ወክማ እሎም ብልዓነ የኒ በኑ እግል ልትሀየብ ወምን ወምን ወሚ ለትከምክም ናብራ ወምን እግል ልንሳእ ክም ሀላ እግሉ ሐብሬ ነስእ ወክምሰልሁ እንደ ለአቀብል ገይስ። ከዲብ እለ አዜ ሰር ናይ አጀኒት እትሊ ዕምር እሊ ልትሐሰው። ወእትሊ ዕምር እሊ ለትሐሳ ጅናመ ህዬኒ ሀረት ዐቦቱ ወተጠውር ናዩ ተእሲር ብዲቡ። ለተእሲሩ ዲብ ኩለ ሐያቱ ሰበት ምስሉ ገይስ፣ ከፎ እግል፣ ያኒ ለምጅተማዕ አክል አይ ልፍህሞ ሀላ እግል ኒበል እቀድር፧ እቡ ልፍሀሙ ኢልፍሀሙ እግል ቲበል፣ አክል ሕድ እተ ፈሀም ናይለ ምጅተማዕ ለረከዘት ድራሰት እንዴ ወዴካ፣ ኮ ልፍሀሙ እግል ቲበል ወትትሃጌ ትቀድር። ላኪን፣ እብ አከይ ንየት እንዴ አከይ ፈሀም ወሰኒ ረክብ ሀላ፣ ለለአትሐዝዮ ከፍዩ ረክብ ሀላ ምነ ልብል መፍሁም ኢገብአ ምን ገብእ፣ ብዙሕ ነቅሱ ክም ሀላ እንደ ለአምሮ ለአዝሞ ምኑ ኢኮኒ። ሰበት እሊ፣ እትሊ ዕምር እሊ በስ ጀኒት፣ አክል ሕድ ለተአትሐዝዩ ናብራ ኢራክባ ምንጌ፣ ወሜዛኑ ምስለ ዕምሩ ለገይስ ደረጀት እበ ኢወሰከ ምን ገብእ፣ ተእሲር ዐቢ ክም ቡ እተ ዓፍየቱ ምን ገብእ ወእተ ተጠውሩ ለብዕድ። ደረጀት ፈሀሙ። አይዋ። ተማም፣ እዚ ዲብ አጽበሮት ንምጻእ። እለን ክልኤ ሰነት ክምሰል ጣፋ እግል ተአጽብሮት። አይዋ። እዘ ዲብለ አጽበሮት ከፎ እግል ቲደ በታ፣ አው ከፎ ለዓይለት ኩለ። አይዋ። ጾር ናይ እም ሌጣ መ እግል ኒበሎ ይንቀድር። አይዋ። ከፎ እግል ቲደ በታ። ህቱ አዜ ምን ለውሕድ ክልኤ ሰነት እብ ምልአን ሐሊብ ጡብ እሙ እግል ልትበሀል እግሉ። ለስስ ወሬሕ እንዴ ለገብአ ልግበእ ወሱክ ኢልትሀየብ፣ ወምን ስስ ወሬሕ ዕምሩ አስክ ክልኤ ሰነት ተምም ህዬኒ ዝያደት ናብረ እንዴ ነስእ እግል ልዋስል ሀለ እግሉ። ዲብለ ዘየት እብ ግልጣ ተሐድጉ እተ ተሐስብ እቱ፣ እክል ሕድ ክልኤ ሰነት ጣባ መንጌ እሊ ጅና ሐሊብ ጡብ እሙ ብዙሕ ለልሻቀል እቱመ ህዬ ኢኮኒ። እንዴ ለሐድጉ ትገይስ ኖሱመ ለአዘም ምኑ። ላኪን ምን እት ካልእ ሰነቱ እክል ሕድ እግል ተአጽብሩ ተሐዜ ህሌት ምን ገብእ፣ ምን ሰነት ወሰዕ ሸሀር ለአተምም ሒላተ እተ ወሱክ ናብራ እንዴ ትወዴ ወለሐሊብ ጡባ ክም መትፋግዒ እንዴ ትወድዩ እግሉ። ዶል ገይስ ህቱ እበ ጸቢር ተእሲር ኢልገብእ ዲቡኒ። ወክል ሕድ ሐሊብ ጡብ እሙ፣ አክል እሊ ናዩ ሙነት ክምቱ እንዴ ልትረስዑ ገይስ። ወለሒለቱ እታ ወሱክ ለናብራ ወድያ። ሰበት እሊ ምን እግል ተአጽብሩ እንዴ ትዳሌ፣ ወላ ክልኤ ሰነት ክም አትመማ እግል ተአጽብሩ ተሐስብ ህሌት ምን ገብእ፣ ምን ካልእ ሰነቱ ለአተምም ገጽ ሐር እስክ ሰለስ ወሬሕ እንዴ ተአነቅስ ሐሊብ ጡባ፣ እተ አጥበዮት እንዴ ተአነቅስ ወእተ ወሱክ ናብረ ህዬኒ ዝያድ ሒለታ እንዴ ትወዴ ጌሰት ምንጌ እተ ደሚሩ ተእሲር ኢለሐስል እግሉኒ፣ ለነቅሰኒ ሀላ ኢልብልኒ። እም። ወባሁ እተ ናብረ ለነስእ ለተዐደ። እም። ተማም፣ ዲብ አጽበሮት እዘ መምክን ለእም ክልኤ ሰነት እንዴ ተአተምም፣ እንዴ ለአተምም ለጅና እግል ተዕመስ ዲቡ ትቀድር። አይዋ። ዓምሳት ክምሰል ህሌት፣ ጅና ጻብጠት ክም ህሌት ዶል ተአምር፣ አጊድ ልትካረም ታትሓደጉ። ለአኑ፣ አይዋ፣ ሀላ እግል ክምሰል ዘዮቱ ሰበት አይዋ፣ ልትበህል። አይዋ። ለልመፍሁም ኦል ቀላጥ ቱ። ሐቴ ህታ እግል ኖሳ ዓፍያተ በዲር እብ ሕምል ነዋቅስ ምስል ዓምሳት ዲብ እንተ ለአትሐዝያ ሙነት ዝያድ ምና ምስና ሊአለቡ እተ እም ዝያድ መጠላባ ሰበት በዝሕ ነዋቅስ ሳድፋ ምን ድዕፍ ደም ልግበእ ወነዋቅስ ብዕድ ወሐሬ እብ ሕርስ ለነቅሰ ሀላ፣ ወሐሬመ ህዬኒ ትጣቤ እት ህሌት ለነቅሰ ሀላ። እትሊ መራሕል እሊ ዲብ እንተ ካልእ ጅና ሐነት መንጌ እተ እም ለጀሬ መሻክል በዜሕ ምነ እተ ጅና። ላኪን፣ ምስነ ሳዳፋ በርናምጅ ለትወድዩ ኢኮን፣ ለዲብ እላ ህቶም እበ ትትቀደርተ ምስነ ክም ኢሳድፍ እግል ሊደው ሀላ እግሎም፣ ለእኑ እሊ ጅና እሊ ክልኤ ሰነት እንዴ ኢለአተምም፣ ሐናን ናይ እሙ እንዴ ኢጸግብ ወሐሊብ ጡብ እሙ እንዴ ኢጸግብ፣ ተእሲር ዐቢ ክም ወደ ዲቡ፣ እንዴ አመረ ለሙጅተማዕ እበ ትትቀደርተ እትለን ክልኤ ሰነት እላ ጅና ጀዲድ እግል ልትሐነን ክም አለቡ እግል ልሽቀ ሀላ እግሉ። ሳዳፋ ምን ገብእ፣ እግለ እም ዝያድ ሙነት ክም ረክብ እንዴ ትወዴ፣ ለጅና እግል ተአጥብዩ ትቀድር። አስክ ወልድ እት ተአጥብዩ ትቀድር፣ ምሽክለት አለቡኒ። ህታ ኢትትዐብ ወኢትሕመቅ ለኢኮኒ። ሐተ ሌላ ወድዮ አለቡኒ ሐሊብ አጥባ እሙ። ሸቢቅ ጠባ ወእብ ክእነ ገብአ ወሐማ ወእሊ ገብአ ለልብል ሀገየ ሀለ፣ ላኪን ሐተ ተእሲር ለወድዩ ዲቡ አለቡኒ፣ ምሽክለት አለቡኒ። በስ ለተእሲር ለወድዩ እተ እምቱ። ሰበት ኢትቀድር ህታ እግል ኖሰ ብለዕ ምስለ ወብለ ጥባይ ክልኢቱ ሰበት ከብድ ዲባ፣ ሰለስ ጾር ገብእ እተ። ሰለስ ጾር ገብእ እተ። እሊ ጾር እሊ እግል ተአንቅስ ለጅና እብ ሑድ ሑድ እት ናብረ ብዕደት ተዐድዩ ትትጀበር በህለት ቱ። እም። ከምን ስስ ወርሑ እስክ ሰነት እተ ለሀላ ወቅት ዓምሰት ዲቡ ህሌት ምንጌ እት ረአስ ሐሊብ ጡብ እሙ ሰለስ ወካን እግል ናብረ ወሱክ ልንሰእ ሀላ እግሉ ለእምብሉ ህሌና። ሐሊብ አጥባ እሙ ናቅሳ ምኑ ምንጌ፣ ሐምስ ስስ ዶል ናብራ ወሱክ እግል ልንሰእ ሀላ እግሉ በህለት ቱ። በደል አትአካና ሐሊብ አጥባ እሙ። ወህቱ እግል ተአትሐድጉ ትብል ራሕ እግል ተአትሐድጉ ተሀላከ። ሉማ ሐቴ ኢገብአት ምንጌ ወለ ከፍያ ሙነት ረክብ ገአት ምንጌ ላኪን ምን ተአጠብዩመ ምሽክለት አለቡኒ። እተ ረአሰ ናብራ ለላ ተሀይቡ። ጅነ ወለ ሐቴ ኢወድዮ በለ። ሐቴ ኢወድዮ። ተማም፣ ዲብ አክር ሐጫር ልእከት ምን ብከ፣ እግል ነአትምም ሰዓት ነአትምም ሀለ። ለእሉ እምብል ዐልናቱ ኩሉ ለትብሉ፣ ምን ጀዲድ እግል እድገሙ ኢገብአ ምን ገብእ፣ እበ ትትቀደር ተ አወል እማት እት ዓፍየተን እግል ልትሓፈዘ፣ አጊድ ክም ወልደያመ ህዬኒ ሐሊብ ጥበን እግል ልጽበጥ ለጅነ፣ እግለን ምንጌ እግለ ጅነ መስለሐት ዐባይ ሰበት ብዲቡ፣ ምነ ሸቢቅ እሙ ሰኒ እግል ልጥቤ ሀለ እግሉ፣ መናዐቱ እተ ወቅት ለህይ ሰበት ትጠወር፣ ምን ለገብአ ሕማም ብዕድ እግል ልካፌሕ እግሉ ሰበት ቀድር። አስክ ስስ ወሬሕ ለአተምም ህዬኒ ለገብአት ትግበእ ወሱክ ናይ ነብረ እግል ተሀቡ ክመ አለበ። ወለጅነ ምን ስስ ወሬሕ ወሱክ ነብረ እንደ አንበተት እግሉ ህዬኒ አስክ ክልኤ ሰነት እግል ልጥቤ ክመ ሀለ እግሉ። እሊ ኩሉ ገብአ ምንጌ እት ዐቦቱ ወተጠውሩ እት ሚዛኑ ዋጅብ ለገብአ ወሰኒ ለገብአ ነቲጀት ሰበት ትትረከብ ምኑ ዲብ እሊ እንትባህ ለአትሐዜ። ወዶር ናይለ ዓይለት ኩለ። አዎ፣ ኩሉ አዜ ጾር ናይ እም ሌጠ ኢኮኒ። ለአብ ምን ገብእ፣ ሐው ምን ገብኦ፣ እመ እም ምን ገብእ አው ሐማት ምን ገብእ ዲብ እሊ ወሮት ከዶሩ እግል ልተልሄ። እላመ ክእናተ፣ እለ ክእነ ኢትገብእኒ፣ እለ ክእነ ደያ፣ ብዛት በክረን ለገብአ ተጅርበት ናይ ውላድ ሰበት አለበን ዲብ እለ አዜ ሰደይት ናይለ ዋልዴናመ ለአትሐዝየ። ሃይበት ዲብ ሽቁል። አይወ። ዲብ ሃይበት ሽቁል ማ ምን ብከ ልእከት፧ ሽቁል እግላ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ወላ ዲብ ሽቁል ሽቁል ለሻግያ ለትፈራረ እማት። ለትፈራረ እማት። እለን ሽቁል አዜ መብዝሑ መአሰሳት ሽቁል ለበን ለሻግያ እማት እለ ደይኬር እተ አካነ ሽቁል ሀላ ምን ገብእ፣ ለዋልዳ እንደ ትፈረረት እቡ ዲቡ አክለ እት ምግብ እንደ መጸት እግል ተአጥብዩ፣ እግልሚ እት ሐጪር ወቅት ጥብ እሙ እግል ልርከብ ሀላ እግሉ እት እምብሉ ህሌና። ላመ ዘመን ህዬ ንሑት ቱ። ብዝሓት ለትዕባ ለዕርፍ እግል እም ለትትሀየብ ክልኦት ሸህር ቱ። ሐቆሁ ናይ ሰነት ዕርፋ ሀላ ምን ገብእ ምኑ እንደ ትብል አስክ ናብራ ተአነብት እግሉ እሊ ምጥጥ ለአብላሃ ለፈትረት። ላኪን ላመ ሽቁል ህዬ ኢሳምሕ። ናይ ሰነት ዕርፋ አለባ ምን ገብእ፣ ሐቆላ ክልኦት ሸህር ሳልስ ወርሐ ሽቁል እግል ተአንብት ትትጀበር። አዜ ለአካነ ሽቁላ ናይ መውዓሊ አጀኒት ቡ ምን ገብእ፣ ጅናሃ እንደ ትፈረረት እቡ፣ እት ምግብ እንደ መጸት እግል ተአጥብዩ ክም ሀላ እግላ። መውዓሊ አጀኒት አለቡ ምን ጌመ ህዬኒ፣ እንደ ሐዝለቱ ምን መጅተማዕ ብዕድ አው ምን አዳም ብዕድ ፍንቲ ለትብል አካን፣ ሰሐቱ ለትሓፈዝ ዲበ፣ እንደ ወዴቱ እግል ተአጥቤ ወእግል ትሽቄ ትቀድር። እሊመ ኢትቀደረ ምን ገብእ ሄኒ ሐሊብ ጡበ እንደ ሐልበት እግል ትሕደግ እግሉ ትቀድር። እንደ ሐልበት እብ ዋጅብ ዲብ እለ ለሐዘት እለ እብ ነዳፈት እግል ልትጸበጥ ሀለ እግሉ። ለዐፍሽ ለዲቡ እንደ ሐልበት ተሐድግ እግሉ እብ ዋጅብ ለልትደበእ እግል ልግበእ ቡ። ክም ረዳዐት መስል እግል ልግበእ አለቡኒ፣ እብ ኩባየት አው እብ ፍጃን እግል ልስቴ ሀለ እግሉ። እሊ ለረዳዐት አጊድ ሰበት ከሴሕ ወእግል አንደፎታመ ሄኒ ቀሊል ሰበት ኢኮኒ፣ ለጅና እብ ፍጋር ወግንፋዕ ለመስል እግል ልሐመም ሰበት ቀድር ዲቦታት መትደጋግ ለአትሐዝያ። ተማም። ሰዓትና ታመት ሰበት ህሌት እግል ነአትምምቱ። ሽኩረን። በዐል ሓሪት ብዕድ ጽበጥ እንሻአላህ ንትራከብ። እንሻአላህ። ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ታብዕ ለጸንሐኩም፣ ናይ ዮም በርናምጅና ዲብ እለ ተመ። ደሐን መየው፣ ሳምን ሓሪት ብዕድ ጽበጥ ለአትራክበና።